Los adjetivos calificativos expresan las cualidades o características del sustantivo. Vamos a aprender los colores en traducción náhuatl a español. Tlapalli se dice colores. Chipawak, blanco. Yayawik o tliltik, negro. Chichiltik, rojo. Xoxoktik, verde. Atenextik o azultik, azul. Kostik, amarillo. Tenextik, gris. Kamohtik, kamohtik, morado. Kafentik, café. Kwawenchotik, rosa. Chilkostik, naranja.